Nin xikayo naual tlahtoli wits itech siglo 17. Iwihpa tikualtisken tikpahtisken ikuitlapan kokoualistli. Nin tlahtoltsin kuilok itech tomaseual iknitsitsintin. Ipampa se koyome temiktiani motokayotiaya Hernando Ruiz de Alarcón. Yehuatl otlakat ipan Taxco altepetl ipan itlamia siglo 16. Uan okatka kaxtilian teopixki. Tlakuele, xiualuia naui akatl milintika, itsonkosawistika. Tlakuele, xiualuia, amo tinecheleuis, nikan niualuika noposolkal. Amo tinecheleuis, ika nokonpeuis xoxouhki kouasiuistli, yayauhki kouasiuistli, in ye kipopolosneki in teteo inpiltsin, ye nimitspopolos, nimitstlatlatis. Onikualuikak nosalitilma, kan maxinoya, kan maxinomotekato. Kuix ihtik in chalchuhpepechtli, in tonakapepechtli?